La, an ka montré zòt kijan palé asi lanniyans-la adan lang Gwadloup. Dayè pou yonn, pou di lè ou vwè on moun adan lanniyans-la, tini plizyè vèb pou di, kontèl annui, anmègdé kò, anmèdé kò, fè kò chyé. Lè i pa ni ayen pou gadé, i ka annui. On biten i ka fè moun chyé, sé on biten annuiyan. Onfwamenm, an ka montré zòt kijan pou palé asi dézanniyans-la adan lang Gwadloup. Ja pou yonn, ni plizyè mannyè pou di dézanniyans-la, kontèl anmizman, plézi, chomaj, chonmaj, bòdé, bòdé apiyé, abòdé. Lè an ka pliché mango, sé konsi sé té on dézanniyans. Pou fini épi sa, lè ou vwè on moun ka fè on biten konsa, i pa ka rété adan lanniyans-la, i ka anmizé kò a'y, i ka chonmé, i ka chomé, i ka distrè.